Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja roibar, August masor 1 tarik, 2021. Dec Bidec TV r maze onora beggúnor istekbal, khair mokdom, welcome. Dec bidecor taza tarin hóbor loiyóre añí onorar bái Abu Huzaifa An-Nadawi. Asóle yar age tokriban video ólor maze ekkán touriya, torur uore nam bebohar gora giye, estemal gora giye, yián óilde Abdullah bin Abdur Rahman. Yar fore bondú bandób ólor, dust ahbab ólor dorhastor uore, asóli nam ziyán asé, yián zaher goron nan beci munasib. Ei hísabe aijja live ot aiyóre, añára direct video r maze samne aiyóre nam o zaher gorir. Ar aijjar ze ekkán video r mouzu, yián óilde hoyek din agor tokriban Bangladecor channel ólor maze ba akhbar ólor maze ekkán leká giye ekkán mouzu, yián óilde World Bank ziba asé, zibare Bicco Bank hoó Bangladecor bácat, World Bank or kissú policy noya corona virus zeéñtte loti óiye, itarar kissú mocuwara ól zin World Bank or hañse giye, inor uore tara faisala loiyóre ekkán musowada toiri goijje. Zibare itara ekkán nam diye, ziyánor nam óilde Refugee Policy Review Framework. Yáni Arobi maze hoito gele Tawfiru Itari Muraja le Siyasatir Lajin. Refugee ólor ziyán fikira ziyán asé, yiánor maze noya gori sinta babona goron, tawajju don. Ei befare Bicco Bank ziba hoó, World Bank, ibar ham óilde fura iba goto 1945 ba 46 salor maze to dusra alami jong ziba óil ibar fore World Bank ibare tasis gora giye, raká giye. Duniyaittú fekro fakare homibolla buli hoiyóre becbak ehón 2000 salor tulonat ham gorer. Tóile Bicco Bank hoóde iba uggúa zendilla ki UN or uggúa ek cuba. Ibar ham óilde UN e muktalif jinisor uore fikro fakar gorede, todobbur, tofakkur gorede, ere bútottu fura duniyair maze zara udasto, yáni zara górbari sára manúic asé, refugee ól ba panaguzin, oinno oinno manúic zara górbari, gór sára, tor sára asé, itarar loiyóre fikir goron yián ekkán tarar mouzu. Itarar mouzuator uore zeéñtte tofakkur ól gorer, bafa sinta gorer, ere Rohingya zehetu 10 lak tokriban Rohingya Bangladecor maze refugee hísabe asé, tarar befare bafon ekkán World Bank or ham. World Bank e nizor zimmadari adai goitte zaiyóre báife, yar fore boro, fura duniyair boro boro rezal ólottu, manúic ólottu, siyasi ók ba oinno oinno fikiri manúic zara asé, coksiyat ólottu mocuwara loiye, itarar duniyair maze zibábe zalem edde mozlumor uggúa kéla soler, ibar maze zaiyóre beca beci manúic gór bara, gór sára, tor sára ói zargoi, itarar muckilatore kibábe hom gora zait fare, yar fore manúic ín decor baire tor sára óiyore toittar sárar maze, arezi sára ól loiyore bout din tái zagoi. Ei obostar maze kissú 10 bosór tái zargoi, ar kissú 30 bosór tái zargoi. Itarar zeno jehalot no bare, ba itarar mali, iktesadi halot, ziba mali halot hom no, itara fekro fakar cikar no, yíanolla ki gorá zaitó fare endilla mocóra loiyé de eçé, bout mocóra ól aiccé, beggúnor kúlasáre zoma goríyoré, ítara ekkán mocóra fas goijjé, musowada fas goijjé, ziyánore ítara Refugee Policy Review Frameworks en hoiyóre ítara nam diyé. Toi yíanor tinnán moksód, ei polisir Bicco Bank or, World Bank or tinnán moksód boro boro. Tinnán moksódor moiddé ek nombor moksód óilde, zará lajiin asé, refugee ól asé, ba host community zará asé, ítarare mali toror uore ekki bála óibar suzuk don. Ítara zeno nizor théngor uore nize soli fare. Nizor théngor uore nize soli faille, tíai faille, éttor moiddé World Bank ottú zibá uggúa fura duniyaittú hórat loiyóre, taawun loiyóre, ze decór moiddé refugee táke, Indiat ók, Bangladecót ók, ba endilla Turkit ók, ba oinno oinno decót, Malaysia, Thailand, ze decór moiddé ze honó decór refugee asé, ítarare modot gorón. Yián ekkán ze boro zimmadari, yiánottún World Banke nizore nize kissú nejat di faribó, e acar uore tará e policy murattab goijjé. Yiánor uore fottek ze ze zaga ólor moiddé, cúdu e policy yián Rohingyalla bóli hotá no, policy yián fura duniyair moiddé ze ze dec ólor moiddé endilla lajiin asé ba fana guzin asé, ítarar befare e dec iínottú motamot saibó, rai saibó, rai saiyóre honó ekkán faisala loibó. Te ek moksod óilde yián, dusara moksod óilde, zará lajiin ól asé, ítarare nizor decór moiddé, ze decór moiddé táker, e decór moiddé somaz loiyóre, e decór somazor moiddé milai don, yáni ítarare ekkuare e zagar moiddé, ze decór moiddé fana loiyé, refugee hísabe asé, e decór uggúa communityr hissá hísabe banai don. Yiánolla bóli zeibábe kucíc gorá zait fare ba tará ze decé raikké tará mali ba endilla oinno honó cortor uore kobul goille goribó, ar noóile taráre nizor decór moiddé ferot don. Tesara moksod óilde, e policyr moiddé tesara moksod ziyán raká giyé, yián óilde, refugee ze decót táibo tók, e decór giya hísabe mali hálotore aró bála goríbolla, e decór moiddé manúic ítara, noiya manúic zará refugee ólore nagorik hísabe banai dibó, jinsiya dibó, ítarare ki goríbolla? Ítara noiya hamor zaga fafán endilla gorí industry wagaira diyóre ba endilla iktesadi mowake ól tará tawzif wagaira goríbolla, noukori wagaira goríbolla zaga toiyar gorí don, dec iánore modot gorón. E tinnán moksod samne rakíyore World Banke e musowada yián goijjé, Refugee Policy Review Framework hoiyóre hósara musowada toiri goijjé. To goto macor moiddé Bangladecor hañsé to ítara ar World Banke e motamot yián saibólla, mocóra yián saibólla cúzuk hísabe basí loiyé e gorib dec, ze dec ólor moiddé refugee táke. Kintu zeéñtte World Bankor hañsé refugee lla bóli hoiyóre modot sodot saibó, e somor moiddé e corto iín rakónore gonimot bóli buzé. Endilla Bangladecor torfóttu yó kissúdin age zeéñtte hóssa bari giyé Bangladecóttu, refugee ól rakón, Bormar edún manúicoré zaga don. Toi yiánolla bóli World Bankor hañsé nizor hotá raikké de eçé taawunor. Éttor moiddé World Banke nizor musawada ziyán asé, yíanoré pec goijjé. Pec gorónor sáñte sáñte aró endilla hoiyé dé ki, Bangladecór foreign ministryr zibá giya asé, cóba asé ba tarár foreign ministryr ofisor moiddé zinis yían fatháiye. Tuáñra sailé zinis yían ektiyar gorí faró. Yíanor mukabelar moiddé ze ekkán zodi World Bankor ehsáni hoilé hon ba World Bank miliyóre, zalem muluk ól miliyóre ekkán sazic, mozlum takkar befare sazic hoilé hon, propaganda hoilé hon, yían óit fare, ocombob kissú no, namumkin kissú no. Bormaye kissú manúic neelai diyé, Filistini, giya, Israile kissú manúic ólore zulum goríyore Filistinottu ba Arob ólor nizor zagattú neelai diyé. Billion billion dollar diyóre zodi Filistini ólore oinno decór moiddé rakí diya za, honót boitta kucíc goríyore, tóile Israilor torfóttu ba Israilor muawin zará asé, endilla Bormattú oinno oinno dec zará zalem dec ól asé, ítarar torfóttu thiañ foicá ba kimot hísabe íba adai gorón, billion billion, giya, dollar adai gorón, yían honó befar no. Te yían ekkán ek sazicor ba propagandar hissá óit fare, Allahu alam. Te Bangladecór hañsé zinis yían hoiyé dé asól moiddé Bangladecór torfóttu bilkul inkar gorí diyé. Bangladecór e befare Bangladecór ek sócibe hoódde, ze foreign ministry zibá sócib asé, íba ye ek boyanor moiddé hoódde, yar age bair dec ola ba Yurop, Amerika ola ba mogribi mamalik zará asé, ítará hotá iín icára ingitor moiddé ba muke, hoito lekito toror uore kitabotor sáñte iye, yían foóilabar decór moiddé tará nizor policy pec goijjé. Yíanor moiddé zaiyóre Bangladece bilkul inkar gorí diyé. Bangladece hoódde yíanor hól tuáñra zendilla báfor yáttu aró. To yían no báfe, oinno ekkán Rohingya ba endilla refugee ziyán asé, yían ekkán to somosya, ekkán muckila, yíanor hól tin báfe gorá zait fare. Ekkán óilde ziyán tuáñra ze decót asé, e decór moiddé camil gorí donor hotá ziyán hoór yían. Yar fore dusra torika ziyán asé, yían óilde settlement. Tesara ekkán decór moiddé ki gorón? Fathái don, ze decór moiddé sombob, e decór nagorik banai don. To dusra torika, tesara torika ziyán asé, yían óilde ítarare izzot sommanor sáñte nizor decór moiddé fathái don. To Bangladecór de foóila torika ziyán asé, yían óilde Bangladecór moiddé edún manúic, foóila loti beca beci manúic, ze mozdur ól, ham goróinna manúic bec, ar hamor zaga hom, e hísafe yían Bangladecór torfót, Bangladecólla namumkin. Dusra zinis ziyán asé, yían óilde settlement, ziyán oinno oinno decór moiddé zodi añára ki gorí, dusra torika ziyán asé, yían oinno decór moiddé honó ekkán third countryr moiddé settlement gorón. Yían zehetu Bangladecór moiddé 10 lak loti refugee ól asé, hísafe edún manúicore oinno oinno decór moiddé bák gorí iyóre settlement gorón, yíano Bangladecór zobanor moiddé, sócibor zobanor moiddé to endilla hoór possible noó hoór, namumkin. Óit no fare. Tesara rasta ziyán asé, yían Bangladece de ektiyar gorí iyóre, yíanor moiddé sob somoi kucíc goré. To yían óilde tarár decór moiddé tarare ki gorí don, fathái don. Erfore hotá hoite hoite Bangladecór sócib zibá asé, zibár nam Masud, íba yó en hoiyé dé ki, óde ziyán Bangladecór ekkán lamba ze ekkán hekmote amoli asé, yíanor mukhalef jinis, hélaf jinis en hoiyé. Hotá yián ekkán sóiyi hotá, Bangladecót ziyán hékmot amoli asé, yián óilde Rohingya kaziyaré toratori hól no gorón. Barbar Rohingya ól Bangladec ai faille Bangladecór kissú Rohingyar labeli zaga yó milibó, Bangladecór labeli niyamot ó milibó, kissú faida óibo. Yiánoré eto toratori zodi entu tinnanottú honó ekkán mani loiyóre hámaka Bangladecót rakíbolla hoóidde enno, ba rakónore munasib óibo Bangladecór moto zagar moiddé yián hoóidde no, kintu tinó opcónottú honó ekkán opcón giyan gorí last ekebare duwor duniyan falaiyóre tesera gán ektiyar gorónor moiddé Bangladece ziyán faida buzer yiánor hotá hoóidde. Toi yián ete Bangladecór ze ekkán polisi asé, yiánor hélaf ziyán añára óite añárar bafdada óite dekí aiyír, manúic hoddin fore fore honó estáyi hól sára zodi manúic fatáile Bormar moiddé ítara hoddin fore abar aibó, yar fore bair dec ola abar dilgami óre tarar modot goríbo, giya goríbo, gíth ailot goríbo, ei hísabe yián hékmote amolir hélaf yián, thík asé. Yar fore Bangladece arekkán hotá hoiyé ziyán óilde Rohingya ólar cíkka. Toh refugee policy review framework or hissá hísabe yián asé de, itarare talim kibábe diya zaibo, ko tabka ibá Rohingya ók ba oinno giya ók, zibá lajin asé itara zodi endilla fana guzin hísabe táiza goi 30 bosór, 40 bosór, tóile itarar talimor fikira kibábe óibo, talim kibábe fa zait fare. E bafare Bangladece hoiyé de ki, zodi talim diya za, tóile ekmatro Bormar zibá karikulam asé, silebas asé, ibare folo gorí diya zaibo. Ziyán yar age bout bidiyór moiddé hoó giyé, bácon sórar moiddé zeggúa talimor entezam gorér, ibá Bormar silebasore kiyal goríyore entezam gorér. Folo goríyore, zate manúic ín 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór fore zodi Borma za ó, hámaka te za foribó. Toh añárar acá yó asé, zaile zeno tara e dec ól loiyore, itara Arob decór moiddé forwaric faiyé ba Bangladecót faiyé ba oinno oinno decót faiyé en hoiyore zeno itarare wotoni zara koum ól asé itara inkar no goré. Ín añárar decór ttu, añárar zuban zainto, añárar culture zainto, en hoiyore inkar gorí no fare. Ei hísabe yiánore kiyal goríyore Bormar silebas zibá asé ibare kiyal goríyore talim dibo buli hoiyé. Ibá óilde aziyar beci aham kan mozur uore hotábatta hoó giyé. Toh incállah dec bidecór taza torin hóbor loiyore onorar sámne aiccúm. Toh onorar beggúnore dawot dir, yani dec bidec TV ibare zeddur faro eddur subscribe goríban. Bála bála incállah tahkiki mokala ól, mozmunat ól, ba endilla news ól fúnibolla buli nizor hañsé raiban, nizor bondú bandóre share goríban, like diban. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته